Agpatanda kang umayap king lagyu na ning kekong kapamintuan ampon pamago. Ban king muli na ning kabiasnan a yatsu ke, miganap ampon mibili king mayap nang kararasan ning kekang pamagagal a panyulung pantungu king bie karin king kayarian man. Na sana iko man a ibilang ing tula ampon kabiasnan ning anggang bageng mararapat ampon makapalyari karin kekayu. Uling ing Ginu man kanita ing sabla, binilang nang tula ampon kanita. Dakal a salamat. E ku la aisulung ampon aisundu ding kanakung pangayatu, ing kanakung pamanimuna, at ing pangtutuki kana bang malyaring ganap ampon suglung karing pamagaga. Ayat ing paksa king muli na ning kekong pangayatu, ing kapasalamatan na ning tatak na ning Espiritu Santo. E yu kakalingwan ing pamikalugud. Iya ing e yu parimlan karing balang kekong kapamintuan. Uling ing lugud, iya ing maragul at makabaldugan king kayarian man. Iya nasa lakuan ing mala bendisyon ampon pamipad. Kapamilatan na ning Espiritu Santo keko, ing malugud yang talas a medi pagmananu ing kekong kagatpanapun. Iya ku ing kekong kapatad, ing meminyag king ilug na ning Jordan, Juan Bautista. Angeni ilisan, miyayaliwang buntu ya ning kekong ikatan. Keti pong iya beabe, uling lugud ya ing kekong gagawan. Anya ikeng pengaku na ning Dios, atyu keng keko daratang, ban bie ing kekong tula, manatiling kapayapan. Anya king muli na ning pamakiramdam karing kabiasnan na ning Dios a ibie mi kekayu, mikayatin kong tatang. Kabiasnan ila nibat bako, ila ring kekong abandi uling meniwala kayu. Anya king muli na ning kekong katapatan, patarid ko king Dios a keko linalang. Kapamilatan na ning kekong kasalpantayanan, ing Dios ing magkalub king kekong kailangan. Anya ngeni king muli na ning pamamintu yu, tapat kong maniwala king malit ring Ginu. Anya king muli na ning kapagalan yu, e ko bibu kapanayan, ing Dios magkalub yan. Anya ngeni lawan yu na ing kekong kabilian, tula ampon kanuanan, kaligayan king bie, ya ing kekong tatanggapan. Kapamilatan na ning kekong kapagalan, mekeni ampon karin, ban mayakit at matangan. Ikayu na kinita, ing tune mekiramdam, tinanggap karing amanu na ning Dios ati ko rin. Ati kami namang pengaku nang kayate. Karing balang saglit ning pinandit a duan yu keti mayap. Keti pin payan. Yu keng daratang kekayu. Uling iti ing lugud ning Dios. A pengaku na kekayu. Anya e ko pin diligdiling mabibie lalam na ning aldo. Atyu keng sasaup, king bie ampon king aldo. Iti ing bunga na ning kayaglasan ning kekayung kapamintuan. Anya ing Dios mengaku yang, atyu kaming datang, paribie mi kekong tula, abanan nang kapangakuan. Kekong sablang atiu, tinanggap, pinamanan ka na. Paglasan ikaming menibatan kaya. Lugud yang ibagin kekayu na. Uling iko'y talatuki a mamintu king utus na. Anya ing lihim nang saup kekayu, ganap ibagin na. Lawan yu't kilalanan ing kekong kabilyan. Keni ampon karin kanakung digo, karaka na ning pagsubuk, yayaliwa madli ing kekong tatangalan. Karing yayaliwang nayun, iti mayayari, lalto ing katutuan. Dapot uling iko ing meniwalang menatiling kayate, tapat a mamintu at kaya magobra. Potang itang katapatan ing Dios a piyangakakit na, nanu man ing subuk king yatu datang ya, karing anak na ning Dios, sinabi na, nanu man, ala lang parusa. Keko pin matula, ampon pasalamat kayu. Kaulagan ning pangaku a keko itipan. Uling nung ala kami a kekayu pengaku na, ala kayung kamalayan, aldo bukas nung datang ya. Dapot uling atiu kami, mipangakung daratang, nanu man ing bage, subuk ing yatu a datang, manambat pang aldo, iti e pa matatangan, ibabalita mi na kekayung anak nang mamintu, alam ku na. Uling bakit king uli na niti, potang dindan yu ing pasabi ning Matkayan? Kaya pati tutulung ing paralan ban iti apabiusan ya. At kekayu lumakas at alang nanumang bage, mayakit at makilala, mabigu at masawi, uling ing pangaku na. Anya ikami man, pengaku na kekayu, e ke pin sasawang daratang kekayu. Kanita itang kekong tula, ayaduan yu king maestro, ganap yung tanggapan, uling atiu kong mamintu. Lawan yu na ing katapatan, arapan na ning maestro. Yayaliwa mang buntuyan, malapit ampon malawa, e meging dahilan kekayu, nune maigit maulaga ing makapag-obra kayu, agawa yu ning tungkulan, ating gapi king maestro. Anya ing Dios ibabie na ing lihim nang kasaupan. At ikami man e ke kakawang kekayu, king aldo ampon king bengi man. Kanita manatili kong tapat ing kekong kasalpantayanan, sukat na ning kekayung bie, e payali kapilan man. Ikami man e ke paingkubud, e payali kapilan man, uling iti ing pangaku ning Dios kekayung tapat a mamintu, mipakilala ing tune katutuan a kasalpantayanan. Uling ing Dios a kekong peniwalan, ya ing tune tutung tutu, ay atiu ating masabal. Uling lelangan kong mabibie lalam na ning aldo. Bang mayap itang pun makilalang ding anggang tutuki king kagulutan. Gawan da ing utus na, ikayung na pin. Ing tune meniwala at tinanggap kekaming pangaku, lawan ding aliwa, karakal da ring kasalpantayanan, ay atiu mayayakit king salukul. Dapot ing atiu kekayu karela ya na, anya atin kong kaigitan karela. At ala na ku mang sasabian, a deti e la tutu, at e la meniwala king Dios. Ali, nune pa naman, maigit kong ating kaigitan karela. Uling pa, ikaming talaturu, pengaku na keng datang kekayu. E ke tau keti sulip, nune menibatan ke king kayarian banua, at memili ya mu, uling iti makasurat king libru, memili ya babai ampon lalaki, a pinawa na karing dakal, ban atin keng gamitan, pagsalalayan, nung meras datang ing aldo, ayan ti kaniti, uling nung ala keng liligan, makananu keng datang, ban maliaring mu ne magkalub king lihim nang kapanakuan. Anya maigit kong tumula, ampon pasalamat ko ngan, iko ing mapalad, ay atiu keng daratang, tinanggap kekami at meniwala karing kayang kabiasnan. Nung makanyan, manatili ko ngan king aus a kekong keyaus, ban ing pangaku na ning Dios kekayu, tanggapan yu man alang kulang, nuan la ring mibasa, anggang kawakasan, tanggapan da itang kayang amanu, a nung nu ya karin, maging karin kayu naman. Nung makanyan, liguran ku ngan a tatalan king mesang bisan ku, ing ain yu iti, king Dios, at metanggap banal ikong sablang kekeng bisan, iyayabut mi ing kekeng tula. Ampon kapasalamatan, mie ko ngang kapayapan, babo na ning tierra, a kekong panuknanganan. Nung makanyan dakal a salamat, kaybat lakuan da. Ing banal kung bendisyun, a minibat king kayarian banua, laganap ku ni pabanti kekayu, kanita ning kapayapan, manatiling kayabe yu, aku ing malugud, a mekiagum king gatpanapun. Adios, Apostol Santiago, lakuan.